Аявлы бизим ногай халк, мен сизди кутлайман бизим янъыларда ашылган телепередача ман ногай тилде. Биз айда бир кере шыгаяк, 30 минутлык телепередача болаяк. Ол бизге оьте бек куваныш, бек аьруьв. Баьри ногай халктынъ акыннан баьрин де биз коьрсетеекпиз, айтаякпыз бизим этеген куллыклардынъ акыннан, уьстинликлердинъ акыннан. Вот. Мен сол саялы, бизим ногай халк, сизинъ атынъыздан, Федеральный национальный культурный автономия Россиясын, баьри Россияда яшаган ногай халклардынъ атыннан бек уьйкен разылыгымды билдиргим келеди. Бизим Дагыстаннынъ аькимбасы Абдулатип Рамазан Гаджимурадович улы, ога уьйкен савлыгымды, разылыгымызды билдиргим келеди. Биз бек разы, бек аьруьв, савлык болсын баьрине де. Аявлы кардашлар, буьгуьн бизде конакта Нариман авыл яшавшысы Амирхан Кекбай улы. Биз сизди хош коьрип аламыз. Энди сизинъ бу бурынгы заманнан алып калган оьнеринъизди де коьрип турмыз, бек сукланып турмыз. Шунынъ акында бизге бир айтып беринъиз де, бу аьли не болды аьли бизде? Бу аьли бизде, орыс болмаса, камшы дейди. Элде ялав деп те айтады ногайда. Орысша айтканда нагайка деген соьз болып калады. Сонынъ маьнеси, бу нагайка дегенде боевое орудие болып давга барган зат болган, мунынъ ман мунавы коргай сайылады. Коргай куйылады, барлык бу коргайсыз. Ким билип салмадым мен. Сонынъ себептен сабы, мунав агаш сабы, ябысканнан ясалган. Ябысканнан суьетаган не деп бурынгыдан калган соьз бар, ябысканды шайтан суьймейди дейди. Мунав оьрими. Оьрими эшки териден, оьзеги оьгиз териден деген. Мунынъ ишинде оьзек бар. Оьгиз териден салынган, калын оьгиз. Мунав эшки. Эшкидинъ де териси 3 ястан 4-ке, 5-ке дейим. Сол эшкидинъ териси буга келеди. Бу тери деп айтамыз, тери. О, мине, мине таспа дейди. Бу таспа, аьли ол аьзирленген таспа. Бу аьли нединъ терисиннен? Бу эшки. Эшкидинъ терисиннен таспа. Таспа, кырыннан оьруьв этиледи. Мине, мине, оьрими сол таспадан этиледи. Ялав деген зат сол. Мине. Мине бу таспа. 3 ясардан йогары карап ясарлык эшкидинъ териси алынады. Соны туьлетесинъ. Туьлейди деген ногайша, мине, туьги айырылады заттан. Онынъ заты да бар, мен, алатлары да бар эди еримде. Вот, соны салып мен туьлетип, кыйын куллык тувыл, бир юмага дейим ийиси де аьруьв болмайды онынъ туьлеген заттынъ. Соны мунда, соны салып, курытып, соны... Кайсы этесиз? Таспа этемиз. Таспа, таспа. Бу таспа. Оьзегин оьгиз териден. Оьгиз териден. Оьгиз теригиз бар ма? Бир ерде сынап коьрсетшинъиз, ярай болса. Оьгиз тери деген сол зат болады. Тувардынъ териси. Тувардынъ териси, оьгиз тери, мине, бу тери. Бу аьли кайыс дейди буга. Кайыс. Мине бу кайыс дейди. Аха. Мынав баягы, мине, былай, кайыс. Бу кайыс. Кайыс. Бу кайыстан этиледи, алатлар коьп ягыннан, сол мунавга оьзекке кетеди. Ишине. Шунынъ ишине кетеди. Обязательно бу болады. Оьгизлерден, оьгизден де, тувардан да, кунажыннан да, бар сыйкалдан. Шо. Бу эндиги этилген кайыс. Бу кайыстан этиледи эндиги шыбыртка, мал айдайтаган шыбыртка. Узыны арапник дейди. Мынав нагайка болады. Бу нагайка. Ат уьстине ат айдайган зат, давга барган зат. Энди мунынъ кайыстан ясалады шыбыртка. Булай шыбыртка. Буьйтип оьресиз, да? А бу, мунынъ ишинде оьзеги болмайды? Мунда оьзек болмайды. Аха. Мунда оьзек болмайды. Сонъ бу эндиги оьриледи кайыстан. Кайыстан да болады коьп туьрли-туьрли оьримлер. 6 оьрими, 8 оьрими, 12 оьрими, суьйтип йогары карап та кетеди. Сегиз оьрмединъ болады доьгереги. Доьгерек этип оьрилетаган болады. Мине, мунавга коьре, мине, бу доьгерек, сегиз оьрими бу. Доьгерек. Мунавы сегиз оьрме, доьрткуьли. Оннан сонъ болады алты оьрме. Бурынгыша ол оьрмеге алты оьрме деп айтпайды, йылан бавыр деп айтылады ога. Асты буьйтип йыландай болып туьз болып келеди, йогары буьйтип думалак болып келеди. Ол алты оьрме йылан бавыр дейди. Бу узын шыбырткы, бу уьйкен тувар айдаганда, кой айдаганда этилетаган зат. Бу янъы басланган зат, бу биткенге барады. Кайыстан шыны этиледи. Таспадан ялав этиледи. Таспа бурынгы заманда аьли туьрли-туьрли йиплер бар эди, баьпиш тигеди, не тигеди. Таспа ман бурынгы баьпиш те, шарпайып та барады да, соны ман тигетаган болган. Аьли сол затлар айтаман. Шыннан ясалган, кайыстан ясалган ювен бар. Ювенлер бар, булай. Оьзи кол ман ясаймыз, мине. Рабочий ювен. Мине, булай. Бу аьли исте кулланады, бу ювен. Оьзи кулланады. Кулланады. Бу аьли аттынъ ювени. Ол баска сыяк. Мине, бу ювен. Кайыстан, ак кайыстан ясалган. Ак кайыстан болса, оьгизден. Сиз сол оьнерди буьгуьн 21-нши оьмирде де, бизим 10-ншы оьмирде атай-бабаларымыз эткен оьнерди сиз буьгуьн де коьрсетип турсыз. Эм тагы да айткан болсанъыз, мине заттынъ акында аьрув болады. Бу не зат болды аьли? Бу аьли, бу. Мунавы салайык бери. Мунавы салайык бери. Онда аьли карап, аьрув, бу аьли мине бурынгы камсы-мамсы ясап. Бу аьли, бу орысша айтканда мунда зат дейди. Аьли эл кишкенекей атка-матка айланып басады, аша ат савыс, мал савыс. Бу орысша хлыст дейди. Атты кагув. Атка кагув, солар болады. Бизим сыйымыз сол. Мине муннан. Буга минерине затты нетпеге салатаган болган? Коргай? Коргайды. А, коргай салатаган болган да. Я, давда явды урмага. Явды урмага. Явды урмага салатаган болган. Сонъ бери янында тагы да явдан баска тувыл алат болмаганда кувалап этип ат пынан тоьбелеп боьри уратаган болган. Айтынъыз да, буьгуьн бала шагы заманынъыз кайда оьткен, кайсы тукымнансыз, атанъыз, бабанъыз ким болган? Соны айтпага айтайым. Мен оьзи коьп ногай маллардынъ, Коньсуьттинъ баласы. Уьйренгеним мен, папам вакыт олай затка коьп уста тувыл эди. Мине, пападынъ агасы атайым мен, Конысбай атай агасы, сол уста эди, сол затларга. Сол бала заманда мен онда бараман конакка, сонда сол мага баслапкыда, аьли болса мунавды бирев затка каттырады. Бурын бу кайысты мага ыслатады. Кайысты тиледи, мине, тилуьв деген, булай, булай тиледи, шыбырткыга тилеме, неге тиледи, тиледи. Сонда мени олтыртып кайыс ыслатады. Соны ман тилип, соннан коьресинъ, мына буьгуьн бу зат деп айтады, шыбырткы ясайык. Алты оьрме шыбырткы ясайык, соннан коьргенмен. Уьйренген сонъ бираз эсейе келип, ол мен баслапкыда куьш етпейди, ана доьрт оьрме, уьш оьрме согабыз соны ман да. Сол атайым сол заман сол айтаган, онда алда айткан хабарларды явысканды, оьзегин, аьпелек дейтаган ери бар экен, мине, аьпелеги деймен эрден, мунавга. Аьпелеги дейди. Аьпелеги деймен, мунавга аьпелек деймен. Сондай коьп затлар бар, баьрисин де йыйнап алып, мине, оьйтип салабыз, мине. Сол атайым акыр сол заман мага коьрсеткен. Бу оьримди, мине, мине, сол басын эткен, куллык этип, Кумлы авылга атлы барып, бир агайдан коьрип келгенмен. Биревди шыбырткы коьрип, оны... Ол агайдынъ аты ким экен? Эсинъизде ме? Тот, мен сизге айтарман, Оразали деп кедеси бар. Теменов. Тот, Теменов. Теменов бар, Теменов. Ата ия дейди ма? Ак кайыстан оьрме-оьрме оьрилген, сабы онынъ шоьл ябыскан теректен. Атлылардынъ колларында коьремен, шыбырткылар тарсылдайды эректе. Тек айткым келеди, аьли бизде Бозторгай КФХ-да ашылган тери кайысув ери. Тери кайысув ери. Биз онда да барып, оннан да телекоьрсетуьвимизди алдык. А сизде аьли олар ман бар ма бир, аранъызда бир косылма бар ма? Ну, олар ман сиз соьйлейсиз бе? Олардан сиз кайыс аласыз ба? Олар сизге айта ма, кайыс сизге берейик пе, керек пе деп? Неге десе, олар эткен кайыслар онда, олар этеди оны баьпишлерге, калтайларга, тонларга, торбага этедилер. Аттынъ торбасына тувыл. Хатынлар алып юретаган торбаларга этедилер. Бурынгы заманда бу оьгиз кайыстан торбалар этилинген, бу атларга деп. Атларга. Дав заманларында, давларга, давга кеткен заманда бизим ногай ол торбаларга сув алып кететаган болганлар. Эм сонынъ уьшин сол бизим Бозторгай фермамыз бан бар ма сиздинъ аранъызда бир? Оны мен быйыл янъы келгенде эситтим мен оны. Оны булай-булай бар деп, булай-булай шыгарая тур деп, калын несин, кайсысыннан эситтим, сол общем. Сонда соны барып оьзим коьрейим дедим мен. Тек мине буьгуьн биз «Уьлке танув уьйинде» эттик телекоьрсетуьвимизди ногайлардынъ бурынгы заманда териден кайтип кайыс этетаганын, кайтип белбевлер этетаганын, кайтип баьпишлер этетаганын. Буьгуьн бизим Ногай районымызда уьйкен тери аьзирлейтаган цех ашылган. Сол цехтинъ уьйкенин аьли биз шакырамыз, эм бизге анълатсын. Бу бурынгы бизим замандагы тери кайысув ман буьгуьнги тери кайысув калай болып болады? Олардынъ арасында ол косылып бола ма? Йоллары бирше келе ме экен? Аьзирлейтаган цехтинъ иеси Мухтарбий Аджековты. Ярай болса, янасынъыз да. Амансыз ба? Аьли анълатшынъыз, оьгиз тери ме, калай? Бу бузавдынъ териси. Бузавдынъ териси, да? Биз сол затларга салып, станокларга салып, этип, бу аьли как палас кепте аьзирлея турмыз буны. Бу палас кимик болады, да? Да, да. Палас. Солай болады. Аха. Аьли биз муннан баска затларды эте турмыз. Муннан аьли биз коьрсетермиз, ол затлардан шыгарган заманда муннан баьпиш тикпе де болады, белбев этпе де болады, калта этпе де болады, коьп затлар этпе болады. Биз ногайлар мал ман катысып келген аьдемлер бурынгы заманнан алып. Сонынъ уьшин де териден зат бизге де янымызда зат болып юрген зат. Сонынъ уьшин де сол терилерден биз баска затлар тикпеге де, аьзирлемеге де шалысамыз. Бу оьнеримиз калмага керек тагы да баска оьмирлерге де. Сизге уьйкен дегенде уьйкен разылык бизим ногай халкымыздан. Биз сизге ден савлык йораймыз, узын оьмир йораймыз. Шу оьмиринъиз ак кайыстай болып, аппак болып оьрилсин, яшавынъызда яхшылыклар ман, байлык пынан эм уьйинъизде уьйкен малшылык пан. Аявлы телекаравшылар, мине биз аьли коьрсетип кеткен эдик шыбырткыды, ямышыды кайтип этетаганын. Аьли биз коьрсеткимиз келеди сизге бизим ногайдынъ мине деген белгиси домбырады кайтип ясайтаганын. Биз буьгуьн шакырган эдик оьзимиздинъ «Аталыгым Дагестан» телестудиямызга мине деген бизим ногай акынымызды, Дагестан ат казанган артистин Романов Алибий Куби улы. Хош келдинъиз, Алибий Куби улы. Сав болынъыз бизге келгенинъизге. Биз сизге тилеймиз, ярай болса, мине янъыларда домбыра ясайтаган цех ашылган бизде, кишкей цех. Сонынъ акында бизге айтсанъыз, баьри бизим ногайлар тынълап, оны, ойлайман, куванар деп. Сав болынъыз. Бириншилей, ассаламу алейкум, ногай халкым, ногай элим. Ногайда бир соьз бар: «Басын басламасанъ, ызы йок» деген. Цех ашылувынынъ маьнеси де, мен Астанага уже етинши кере барып тураман фестивальге. Сонда сол коьрислерде, йолыгыста бир аьруьв мастер, меним казак бавырларымыз, кардашымыз, ети коьпирден оьтип келген Ахметбек Силембек улы Санияз, ога коьп сав болсын, коьп рахмет айтаман, сав бол айтаман, Алла Яхья Таймасханович пан да, эм Казмамет Зейнединовичке де сав бол айтаман. Мен айтпага суьемен, ногайымда аьр бир уьйде, аьр бир термеде шыбырткысы ман, ялавы ман янында ян косак досы болып домбыра илинип турган. Бас йогарыда. Онынъ тоьменде найзасы ман, суьнъгиси мен кылышы илинип турган. Олар неге десе бас орынды нетпей алады деп сорав берсе халкымыз. Мен айтаман, шу домбырадынъ ишинде ногайдынъ бар тарихы да, маданияты да, санияты да, эдабы да, аьдети де, баьри де, фольклоры да, баьри де шу домбыра ман айтылатаган болган. Вот сонынъ уьшин бас орынды алатаган шу домбыра. Кызы мунълы болса, атасы домбыра шертип, коьнъилин коьтеретаган болган. Йигитлер явга бараятырса, алдына шыгып, мысалы, айткан заманда Сыбыра йырав, азув тиси босаган деп айтады, Сыбыра йырав келип йырлаган заманда. Дурыс, дурыс, да, солай. Бизим аьскерлердинъ юреклери тавдай болып, тастай болып катып, явга октай шабатаган болган. Аьли ярай болса, мине домбыра акында бизге айт тагы, оны кайтип этеди? Агаш, кайдай агашты, кайсы теректинъ агашын алып этесиз бу домбырага? Мунда эльмели бар, эльмели вишня. Мине, баьриннен де ийги аьруьв этип, кишкей бираз майыспага, неге тыныш болатаган, мине, мынав бирев бук терек, бук. Бук терек, аха. Онынъ сеси шыгатаганын шыгарып болув керек. Мине, мына орысшалар дека деп айтады. А биз капагы деймиз. Капагы, аха. Домбырадынъ. Мунда уьш занъ болма керек. Орташа, тоьменше эм йогарыдагы. Мине мынав карагай агаш, карагай агаш. Мен аны йырлайман да, йырдынъ бар ишинде. Карагайдынъ сабыннан кагып алган кобызым деп. Карагай агаш мынав. Булар бек. Кишкей ерге туьссе, аязда ярылмайды, нетпейди, сув алмайды. Вообще лак нетеди. Вот. Баслап, мине, алынады, мынадай узын, бу туьз болады, мынавын биз аьли майыстырганмыз. Оны кайтип майыстырасыз, неге салып майыстырасыз? Муны баслап бир кеше, бир куьн сувга салып коямыз, сувга. Бу туьз, мынадай туьз. Таза сувга салып коясыз? Таза сувга салып, бир зат та коспаймыз. Исси темирде майыстырып? Исси темирде майыстырып, майыстырып. Оны келип турып, мине, мынадай форма бар. Уьлгиси бар, мине, мынадай. Мине, келип турып, мунынъ да бир кеше, бир куьн, бир куьнге калдырып коямыз. Бу домбыра ясав деген зат тап-таза геометрия экен. Эм арифметика. Бу, мине, япыраклары туьп-туьз, баьри де бирдей болма керек. Бирдей болмаса, онынъ арасында затлар калады. Тесиклер калады. Тесиклер калады. Мине мыналар, мине буьйтип. Санды билмеге керек, санды. Да. Мине буьйтип турып салынады. Мине, мине келип, мине буьйтип салынып. Мынавды сойып турады го? Ол неден кесилмеге керек, узын болган. Мынав мына якта буьйтип келеди. Мине суьйтип, суьйтип келе, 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 энъ узында, энъ узында. Узынша лепесток салынады, да? Ябатаган лепесток салынады. Соны мынав доьгерек болып калады. Мине, бу резин нетпе деп сорасанъыз, резин. Нервный клей ягып, нервный клейди ягып, бир резин мен салып, резин менен тарттырып, бир 2 саьат, 3 саьат. Вот. Ойланъыз энди, аьр бир домбырага 3 саьат карап турасынъ, кепкише. Бурынгы заман резин деген болмаган, онынъ орнына кайыс болган-ды ясаганда. Кайыс, янъы мине кайысты сувга салсанъ, ол буьйтип созылады. Созылады, аха. Кайысты аз-маз бираз тарттыра берип кояды ана. Анав кебе бер, кебе бер, оьзи кысып таслайды. Аха. Соны япканнан сонъ, мине каснагы болганнан сонъ, мынавын буьйтип ишиннен шыгарамыз да, эгейтаган машинка бар, сога салып, астын туьп-туьз этип эгеймиз. Бас бетин ясаймыз отдельно, баскалай ясаймыз. Бас бетин ясап болганнан сонъ, перне ясамага ясаймыз да и авдарып капагын ябамыз. Мине. Мине мынав капагы. Аха. Каснагы мынав, мынав сабы. Мынав кулаклары, мынав басы. Мине мынав туьйме деп айтады. Сонъ мына басына затларын салганнан сонъ, пернелерин, мине байланады мыналар, мине буьйтип байланадылар. Байлап болганнан сонъ, мине белгилерин нотага келистириледи. 19 перне. Ана меним йырымнынъ ишинде бар да. Тавтекединъ муьйизи перне болган кобызым. Кобызым. Пернелерге муьйизден, суьектен кесип-кесип салган болган. Бурында коьргендирсинъ. Бери келе бере бияладан, бияладан. Айна. Айна. Бияла, айна деп айтадылар. Бияла салган болган мине ерине. Не уьшин экен? Неге десе, ойнайяткан заманда, ане, шайтан келип, янынъа келип олтырады да, анав оьзин коьрген заманда шайтан коркып кашады дейди. Мине оьзим, оьз колымнан эткен домбырам. Мен мына карагай агашыннан эттим. Мине оьрнеклеринъ акында айтып кет те бизге, ярай болса, оьрнеклер де салыпсынъ сен. Меним анам усташы эди, кийиз усташы, домбырашы эди. Кийиз басатаган эди. Мамам алды, бес-алты кийиз уьйде салып койыппан. Мине шу оьрнеклерди ясайман, оьзим ясайман. Баьри оьлшеп-оьлшеп, сыйдырып, оннан сонъ куьйдиремен. Затларын куьйдирип, уьстине оннан лак косаман. Лак косаман. И сонъ аьзир домбыра болып буьйтип шыгады. Меним тагы да бир мырадым сол эди. Мен оннан алды келгенде, меним окувшыларым бар эди, 11 балам. Мине деген белгили аьдемлер болып шыкты. Файзулла Мусаевлар, нелер коьп. Эндиги быйыл мен авылга кайтып кеткенде, домбыра кружогын аштым. Оннан сонъ мага Яхья Кудайбердиев Таймасханович, оннан Анвар Аджибаев, сав болсынлар, Шораевич. Алибий агамыз, биз сага филиал ашайык деди от школы искусств. Аьли мине 12 балам бар. Мен айткым келеди, Алибий, Куьнбатар авыл бизде бек сыйлы, бек белгили авыл бизим Караногай еримизде. Неге десе, ол авылдан коьп мине деген аьдемлер шыкканлар. Солардынъ бириси бизим ногай халкынынъ акыны Алибий Романов. Оннан шыккан бизде коьп йыравшылар, окытувшылар, окувшылар. Сонынъ ишинде, мен ойлайман, амма мине деген белги, Куьнбатар авылдынъ белгиси бар бизим ногай шоьлигимизде, данъымызда. Мен ойлайман, Куьнбатар авылдынъ кийиз этуьви, кийиз басув хатынлары. Совет заманыннан алып белгили ол хатынлар, ол кийизлер ВДНХ-да выставкада да болганлар. Соны ман, бизим аявлы телекаравшылар, биз эндиги Алибийдинъ соьзи мен, Алибийдинъ уьйретуьви мен Куьнбатар авылга кетемиз, кийиз оювды, кийиз басувды карамага. Сен де яв алып автын шайган, тетем сени йылы коьрип янтайган. Ногайларым баьри бирдей сыйлаган, уьй коьрки деп аьр кими де сыйпаган. Термелерге тегис этип ябылган, эм ярасык оювлар ман ойылган. Аьдуьвленип сайлам юннен ясалган. Неше йылы коллар сага куьш салган. Йылув берген кийизим, йырав берген кийизим, сабий оьсип уьстинъде, халкым суьйген кийизим, атым болган кийизим, уьйим толган кийизим, бурынгыдан баргы болып, бизге еткен кийизим. Оювымда яркыраган куьн коьзи, манъгылдаган ортасында ай юзи, туьеркеш эм кошкар ал муьйизи, эстелик деп муьйисинде бир соьзи. Сенде болган аталардынъ тамгасы, ару нышан деп саналган ногайда. Ак йиплер мен йо-